Bo ong ha Borsora ni keha KGBV girl hostel. Khe bo girl hostel wo samung hamya khe tang mi hing khna ye ang taoh phai ye tong. Aro mi bsing yo brekhe jora tang ye tong yo ang nrao joto no phnuh ye thanng nai. Aro mi nrao poila ni sing paithaoh ye han jora nai ye nai di, brekhe jora ong tong. Bo ong ha Borsora school ni keha KGBV girl hostel. Bo kta keha girl hostel tangmo wo ang kuno cement ni samung wo sising ya khe ya. Arpho ang je bchimon mote wo bo ita bai ita pho no ongthou, block bai pho no ongthou kam tangmo. Bo kchar wo cement ri ya. Cement ri ya mani direct direct song ye sahka tuisa tang thanng mi, bo samung ba kaham de ong no, hamya de ong no, bono keha ang joto ni buskang wo tui ni hing ye video camera ma khe ha. Mai si khe boro jodi se cement tong ong khe, bo sahkan bai tola bo nanglai thanngmo ong ya nai. Khe boro wo cement kroimo bai bo ada ada le grang nuhphlamo tong ou. Abo nuhphlamo no chung phai ye saphaimo ni loge wo taoh wo gbangma taoh wo, taoh khe taoh wo hing bo sahka wo siphung khui no thanng ha. Bo sahka wo siphung ye khuinangmo bai bsing yo le abo cement le hah ya jesuh pho. Khe abo le raohnai ya hing ye ma chung ou. Mai khe kchar wo cement rimo kroi hing yo, bo hing cement rimo cha ya ni bodei khe ong ye tong ou. Khe bo no saphi khebu je sanai le hamya no. Arpho ang ma sanai, ang nang no phnuh choung nai, obo nai di, bsing yo brang nuhphlamo, ini. Abo. Bo bsing di nuhphla thanng ou, jang uklau ni uana nuhphla ou. Bo cement rimo kroi. Bodei khe ye kam tang ye ti. Bo Borsora High School ni keha KGBV hostel, kta dui tala foundation khe tangmo, boro wo samung asuh no hamya hing ye mchimai ou. Arpho boro wo ni je school ni authority rao ongthou ba nini school ni committee rao ongthou, brao bo no nai ye samung kaham khe tang ri mani chesta lamo kroi na hing ye ma chung, mai si khe gbangma nai ye nuh khe ang je sani choungmo khe bo se, je thik thik khe samung tangmo khe bodei borao ong nai hing choung ou. Borao khe keni kchar wo cement rimo, prai ada henchi, 1 henchi bodei khe bo kaoh kaohlai ye bo khe, borao khe pura cement ri ye samung tangmo. Cement ri ye samung tangmo khe bodei khe ye kaohlai ou. Je zaga wo cement ri ya ma, aboro khebu nini bo cement kroi. Cement rimo khe boro blam ya. Bodei khe ye samung tang ye ti. Abo no nai chung blam rao pho no gbangma blam mai ha. Khe abo blam maimo no nai ye chung samung tang, chung sa tongmo no taoh wo khe phai ye brao siphung ma tong ha. Ja cement ri ya. Khe abo no taoh khe brang siphung pai ma tong ha. Bodei khe ong ye tong. Khe aro mi bo no kam pai thanng phuh le tre sa pho no moha kamai ya. Khe taoh wo kam complete ong ya kho, abo complete ong ya kho sini je ma tang ni rao pho nai ye saruh mai khe bari khe hamnai hing ma chung. Mang khe nosto ong thanng phuh le moha suh ya. Je zaga wo hing taoh bo nai di. Bo bser dui bo khe nuhphla thanng ou. Khe bo cement rimo khe bo akhe le nuhphlai nai hing ye ang choung ya. Khe nrao pho no sinai je cement ni kam tangnai je rajmistri khenai, contractor khenai rao brao le si ya ya. Si ye se bodei khe khe mi hing ye ang bini sanai ou. Gbangma zaga no bodei khe taoh wo nuh ou. Khe cement ri ye tangmo khe, kchar wo cement ri ong khe nini ada henchi ba 1 henchi rao le ita bai ita ong pho kaohlai thanng nai. Abo ita bai ita se thap thap balaimo se, bodei khe se ong ye tong. Bser rao wo bodei khe nuhphla pai tong. Bo no ang camera bai nuh ni chesta khe tong. Khe camera nuh ni chesta khe ye blam nuhkhlai ya na, mkoih bai nai le tola grang nuhkhlai tong. Bodei khe ye samung chole tong. Bari khe ye nai di borao. Bo ni grang nuhphla tong. Bo kchar wo cement kroimo bai ajang, jang tong se ajang naiphlai tongmai ou. Khe bodei khe se dui number khe chole tong khe boro wo bo school wo ni je daitto nang ong ye tongnai rao, brao ba nai ye sa ya ni bo de bodei khe dui number khe tang tong ha ba brao sa ye pho no, brao kau la ya de tang tong ha bo no samai ya. Khe ong mi bo no ro ni je head mistri rao no committee ni ong ye pho sa ye, snam mani sa ye pho no ong ya khe bo no tre kchu wo thanngma nini contractor rao no sanai ba nini tre engineer rao no sanai rao abo dei khe pho no chounglaimo de tong ha kroi abo samai ya. Khe taoh wo ni jora wo je nai ye nuhmo le bari khe hamya, mai si khe kchar wo ita bai ita nanglai tong ou, nini cement damo kroi abo dei khe se samung nuh ye tong. Khe taoh wo abo no chung saphai phimo bai taoh wo gbangma brang abo blam nuhmo no cement bai sponglai tong ha, o nai di, abo kampaimo no, abo je spong, taoh je spong tuimo, ta nai nai di. Bodei khe taoh wo hing, abo nuhphlamo, grang grang se nuhphla tong khe, abo no taoh wo brang cement sponglaima tong khe, bodei ma rao no nai ye sa ya khe, chini joto ni baoh ye khoti nai hing ye ang ma chung, aro baoh ye ang taoh wo bo video snam ye no joto ni buskang wo tui ye ma tong, nrao nai ye tong di, ang tre buskang wo ma kma tong nuh ye ha nai. Ajang phathar nuhphlai tong, abo pima khe nuh khna. Ajang phathar no pongblai rao nuhphlai tha. Abo nai di. Nai di abo. Ajang phathar se nuhphlai tong. Khe bodei khe se ong ye tong, khe bo samung le kaham hing le ang le choungmai ya. Khe ong ye bo no lupe phone hoih ya kho sini skang wo nai ye taoh sa houhgra rao no tuibi pho phnuhmai khe bari khe hamnai hing no ma chung. Aro mi nrao nai ye tongnai rao ni thing pho no ang yaphaih ou, nrao bo samung no kaham hing de chung ba hamya hing de chung, bo no nai ye sa ma bo ye, nai di. Ajang chomlai pho se thunglai mai ya, nuhphlamo mi. Bo khe jong tong. Bo pho no are, taoh bo mse rao le tre le, jesuh cement da pho no hahnai ya. Bo pho no blam se nuhphla tong, khe bodei khe chung pai tong.